Takarang ka mati, ndak tabao bibia sampai ah manggariin. Tak hai sa. Duo piriang dia makan sahur tadi, inyo litak randiang lah. Jika diri ingin dipandang, jauhi kata tinggi melambung, jauhi sifat ayam di kandang, bertelur satu, ribut sekampung. Pak. Ari lah manunjuakkan jam satangah 5. Ari lah manunjuakkan jam satangah 5. Mungkin labiah dari 1 jam lai, awak akan malakukan babuko puaso. Itulah dia telepon. Oh, nah, andeh. Pilihan katon tadi jan bagaluk-galuk kamari deh. Anak sialah deh. Eh, andeh. Iko nak ka litak puaso ari paneh garang ko yo. Capek aweh deh. Ni sagaleh lai putih kau tu. Nah. Bagah. Takarang ka mati, takarang ka mati yang dia puaso. 2 hari lu nyeh. 2 hari ah, ya. Kita lah 2 hari puaso. Tu ganji puaso nak, Lek. Nyo nak manahan. Kuah. Lapa litak. Tapi patang ko patang bini dia baru malain lah. Lah 25 hari muanak puaso. Tu beda puaso tu nak, Lek, beda. Sabuah san. Kira orang azan magarib tu. Lakah taralah nyo tu, 18, 30, 38. Takarang ka mati, ndak tabao bibia sampai ah manggariin. Tak hai sa. Duo piriang dia makan sahur tadi, inyo litak randiang lah. Iyo, ndak ni, ndak di ati tu, iyo. Nyo di ati lah, di ati karajo tu. Ah, nan ka dikakok tu, ah, dari nyak. Yo, yo, udah lah, aja leh. Dia ndak maajai, magiah tahu nyo, Lek. Tu dah leh dah. Ha. Jalan 2 minit lah. Kok kau jadi babel lah, raso buko salah lai. Hang, sayang leh. Batal aku sisio dia. Ya, subuah tadi nahan leh. Agak lah payah, ya. Ah, lah, alah. Itu lah karang ka pai nah. Yo, gak mamadiah paruik yang jang dek. Gak mamilin yang. Ipek salah nutuk yang. Halo. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Iyolah, ndak lupo, Pak Ustaz, beko mangisi ceramah beko di masajik awak. Iyo, Pak Ustaz. Ah, ditunggu sajo, Pak Ustaz, yo. Yo, makasih banyak, Pak Ustaz. Assalamualaikum. Yo. Adih lah, Pak Ustaz. Oi, deh, andai lah masuak ni ka dalam tu. Ah, boleh tu, Noek. Lah, tu dah nampak kecek. Bisuak nan ka datang kecekan ka kawan-kawan Noek tu. Jan bagaluk-galuk juo. Urang sumbayang tarawih model tu, urang kusuik urang sumbayang. Awak bagaluk-galuk, main-main kelereng di lakang gai, main-main kajai di lakang gai, bagaluk-galuk, tadanga dek apak anyak di muko. Ndak awak doh, Pak. Tu anak Kalek samo Da Panjul nah. Jadi, awak se nan kanai. Jadi anak Kalek? Samo anak Da Panjul. Oh, samo anak Da Panjul nan baibo-ibo tu? Iyo. Iyo. Tu patang manga manyuruak di baliak mimbar, manga manyuruak di baliak mimbar? Beko den lapak ikua den leko ha. Indak ado, ado, Pak. Lah. Jan bagaluk-galuk, maambiak uduak tu jan main aia, patang lah basah baju sampai ka siko ah. Beko bangih amak, apak salah. Ah, apak garin di surau. Lah. Iyo, Pak. Ni puaso nak, Wek? Ai, Pak. Bibia. Ai. Iyo, puaso nak, Wek. Kama ko, Pak? Eh, marari kah? Jadi muko sampek jadi tu. Huh, anu, dari Panjul ni, cak siko dia ni. Manga manuruik-nuruik Panjul, manga nuruik-nuruik Panjul. Pindah-pindah tampek lalok sanangnyo mah. Tambah padiah lambuang ni mancaliak ang. Lah ka samuaknyo, Lek. Tingga 28 ari lai awak rayo nak. 2 ari puaso lu nyo, 2 ari lu. Kan 28 ari lai urang rayo lah. Iyo, lamo lai. Saparuah tu sampai lai deh. Anak rayo lah betong. Idak deh, ang. Nyo puaso-puaso partamo tu, iyo gitu nah. Nyo banyak godaannyo nak, Lek. Yo, ang pai kamari tu, kamari tak den dia lah. Tu ka ma lai? Garin ni, ma Garin? Lah, isuak di rumah sajik ka, eh. Pai cari Garin, antarlah. Mangakin? Ni pai silang aja. Ustaz siapo patang, ah? Hendri patang masuak ceramah urang nak? Iyo, lah masuak sasuai pangajiannyo ndak? Lah, rancak lah nyo. Caro sampainyo di. Boleh, boleh banyak isteri. Dulu kita sahabat, berteman bagai ular. Mak, mak. Ah. Nah. Ada. Jangan lain. Mana dengan jam? Tu baru jam bara? Lamo deh. 5 kurang 10 lah. Lamo deh nah. Dek, kan bi udu doh lah. Bi udu doh. Apo nyapu? Eh, sampai balik apo lah? Ah, balik ada. Bali kolak-kolak lah, kolak-kolak, goreng pisang. Lah. Ingat dek abang lah. Oh, kopi-kopi es tu, ah, namo kopi, ah, namo. Kopi ah. Kopi-kopi yang dari es tu, juga kalau buat, mah, bali ampek. Kopi Cino. Iyo, tu bali goreng. Deh. Tu ang bali kolak-kolak, rumput laut, candih. Deh. Candih yang ciek, rumput laut ciek, ampek deh. Deh. Tu ado lai doh kan? Lai tu goreng, goreng, bali goreng agak mau mulai ribu. Eh, pai lah lai. Jadi, jadi, saba lu, ha. Tu ado lai doh kan? Yolah, ai. Aku banyak ambil lai. Lanjut, dia aku. Ah, siap, Bang. Ih. Basah badan. Nak nian, eh? Nak nian. Bang, Bang. Kadang tu enak. Eh, panjang umur muji. Aduh. Kan inyo ni sapik ni pusu tu deh. Oh, inyo nan tasapik tu deh? Iyo, sapik pusu, pintu pusu tu. Inyo tu lah. Inyo ni agak ganji bantuak empat deh. Agak payah tumbuah badan. Dia kenyak malonjak, kenyak malonjak, kenyak malonjak kan. Nah. Ah, ciek lai tu panjang umur. Goreng alah. Eh, ampun, cek, boleh panjang sama. Iyo, tak boleh seorang. Nyuk curah makan, Lek. Ah, cukuik-cukuik sana mah. Dia nak kurang kan? Ah, pas. Heh, dapek lah ciek ah. Tu iyo urang galak lah. Jua lah mak buku ku yang dek. Nasi nyo jua aja lah, nasi. Gulai. Den bali pabukoan yang bali, candi yang bali, lopi-lopi tu ya. Halo, betul. Indak. Bakang balik. Ah, indak. Indak salah, den tiang bali bukoan lah. Tak balik lah, yo, kini bulan puaso kini nak. Bang! Nah, nah. Suara urang tak, yo. Wah, cah gandang-gandang talingo, Diang. Dah balik lah. Habis, Diang, Habis, tak ada lihat dah. Tak ada balik dah. Cukup. Minta den duo ko, Lek. Kan ado lah. Nak ambil ah, nak buko lah diberi. Minta den duo ko, ah. Bukannyo nah. Dek, duo ko nyo. Capek lah kanyo awak lah. Kan ado nah. Dek. Bukan, Bang. Dek, minta den duo, ah. Bang, bukan, Bang. Lek. Hah? Sama ha, gang bau ko. Musajik. Eh, cek, cek, Cek. cek. Ngajuk anjang sini, aduh, dah, ayo, dah. Sambung deh. Cek, cek. Biaso dah tu deh, salah anjang deh, kah? Kok dia doang sih, ya? Hei, nyak lah. Oi, Pak Kalek, Pak Panjul. Ah, tu, Pak. Kayo ang garin siko? Iyo, Pak. Lamo, lamo lai. Ah? Urang azan. Sabanta lai nyo, Pak. Paling kurang-kurang labiah bara 30 minit labiah lai lah. Sabanta lai, Lek. Yo, sabanta lai. Apo sabanta lai, jam 5 ari lu, jam 5. Urang babuko magarik 18.45. Iyo. Alai, Pak. Kok goreng, tiang den agiah goreng apo? Namuah ang azan magarik deh, tak tahan paruik deh. Hei, ndak buliah doh. Wakatunyo lah ado, Pak. Wakatunyo tu, jam 18 dewek. Wakatunyo tu. Ndak buliah awak model tu doh. Beko buko azan awak. Sakampuang ko urang akan babuko kini ko kini. Yo, ado se corong mik tu ka rumah den. Ka rumah Apak se, ciek? Iyo. Ndak akan mungkin doh, Pak. Ko ado lagi apo yang ado. Ko cindil, apo? Cindil. Cindil dah tubuh candai, kan? Iyo. Ndak mungkin doh, Pak. Ndak bisa doh. Apak itu sangat tercela perbuatan Apak sabanta ko tu. Indak buliah manyogok-nyogok garin. Nah. Ndak buliah. Jaleh tu, aduh, wakatu. Aduh. Mana namuah sambarang, San? Dari tak paruik dan tak kalau namuah hanyo ko lagi goreng. Mak, ndak bisa, Pak. Ah, tunggu sen lah, tunggu sen lah. Lah, mana? Kau udah dari mana diri dah? Mah. Tu. Balik diri. Nah. Nak namuah dah? Ndak mungkin, Pak. Payah dah. Iya. Namuah dah. Iyo, Pak. Lawak lah, Pak, tu dah. Lah payah den ni, Pak. Lah payah. Jak tadi den ni mangecek. Ndak ado nan nyo dangan ngecek urang. Mintuonyo, bininyo, amaknyo mangecek. Ndak ado nyo dangan. Nan inyo lalu ndak. Baru 3 hari puaso dak apo-apo je. Iyo. Ha, nyo lah mode-mode tu. Nan lawaknyo awak ni sogok-sogok, eh. Ha. Nyo sogok awak ni mode tu. Dak mungkin masuk iyo garin nyo sogok. Azan nan kini dak bisa doh, Pak. Dak bisa doh. Itu dia ndak mangarati, itu dia minta maaf, dia ndak bakawan, dia inyo. Yo, yo, Pak, ndak baa doh, Pak. Iko dan suan-suan je, dia tahu, dia inyo lah. Iyo, Pak, jadi, Pak. Masalah goreng nan nyo latakan bapanyogok tadi. Ah, kok ado jan balabiah, ko den nantang ko kamari. Ndak, iyo, Pak. Iyo, makasih banyak ya, Pak. Ndak mangarati den caliak, eh. Iyo. Nah, makasih banyak. Jan dibatal tu dulu, Pak, tangguang, Pak. Ari ampia lai. Lah, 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 lah. Iko lo awak mancaliak lo garin nyo sogok-sogok, eh. Oh, azan lai. Ah, nyo pacapek puaso kini. Yo lah batambah-tambah parangai warga, wargi. Oh, dek, dek, dek. Lah, lagi dia nah. Dia. Ini lama sekali kini, sehari kini, eh. Tangguang, Pak Kalek. Tidak, Pak Lok, dia nah. 18 minik lai nyo, Pak Kalek. Tangguang bana. 18 minik, ah, 2 jam lai, mah. Tangguang lah, Pak Kalek. Kau ada lebih 100, 200 lah. Ndak, iko bukan masalah pitih, Pak Kalek. Iko masalah awak jo Tuhan, Pak Kalek. Ya, ndak mungkin lah. Ndak, je, lagi ke deh? Je deh, Sal. Hah? Lagi ke deh, kau? Ya, je deh, Sal. Lagi ke deh? Hah? Lah. Sama, Bu. Den pulang lai. Lah. Tu bagarah-garah namo nah. Garin, petetian. Ah, tu gabuang pulo lo tu nak bagarah-garah namo nah. Baa bisa tu di petetian. Nyo lah ado katantuannyo nah. Lah, ang tunggu sajo di rumah. Pulang lai. Bagarah-garah san. Batua, Pak Panjul, Pak. Lah, turusin bol, Pak. Apo lai, Jok?